This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Good luck, mates. Marked a location. Please recall me. Got it. Got it. I'm recalling a teammate. Thanks. Marked a location. Awesome. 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 Marked a location. Marked a location. Please recall me. Got it. Awesome. Thanks. Awesome. Please recall me. I'm recalling a teammate. Got it. Thanks. Awesome. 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 Thanks. Awesome. Awesome. Thanks. Help! Fall back to safe zone. Excellent work. Awesome. Fall back to safe zone. Fall back to safe zone. Watch out! Head toward this point. Help! Help! वहाँ पे छत पे, हाँ, एक। Enemies ahead! Awesome. अंदर आजा, 3 नंबर। अरे। बढ़िया मार रहा है, बढ़िया। Awesome. Awesome. Thanks. Watch out! Awesome. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Let's fight together. Good luck, mates. Please play in moderation. Take frequent breaks and play responsibly. Just let me go and do it, yeah. Shano, wala niyan? Wala, leit celebrate New Year shano? Okay. Ngan. Ya. Ada ni ba celebrate tamba nga apat sapit. Shano? Celebrate. Ngan sa leit bad i paralok, tharai. Utang. Titan. Tang ha iing. Nga hap kunci, tang ha iing. Aba, hap leit bam. Dang phone tu paralok sngikha jong i, ngan sa leit phone. Kan? Tu dam tala samthiah ngasih. Nang kata. Sa team tas ngi ba bun kam palat dam. Padam. Kano kan? Kano? Em, ngan hap sum tu. Sa ngan hap sum. Sa den pat sa leit, hap leit sha iing paralok. Leit bam ja miet, tharai hadien sa thiah noh, bun kam chut. Shong met. Thait phi. I got supplies. Enemy. Shoot that enemy. This is sniper. I ba sniper mo? I ba sniper. Ni, dapat na. Kan, try, kan. Oh, there you go. Hangne le ha irengkal te biang hi. Ama hangne dot kam biang, ban ama dot katam da. Rit leit ama kam. Ande. Saya bet cheese kuat lang. Ada push nang ta. Beri orang apa lah. Ngam tip pen. Utat ngam. Em ne dukar jom shin em ta daw. Ba. Ne to playing. Ne to. Stay present. Chikar koilem kedun. Follow me. One enemy mark. What? Oh, yeah. Number 3. Number 3, ada satu number 3. Singa kala number 3. Kena use deh. Watch out! Enemies ahead! Don't give up. Please recall me. Teammates can still recall you. Got it. Awesome. I'm recalling a teammate. Thanks. Fall back. Okay, okay. One shot in batu. Awesome. Awesome. Mansini nga nai buat ipi. Fall back to safe zone. Location. दो एनिमी है। हाँ। I'm recalling a teammate. Thanks. Awesome. Finish him, finish him. Awesome. Awesome. Thanks. Marked a location. Awesome. Watch out! Leit recall tu. Mas tang wei, enemy. Another coming. I got supplies. Enemies ahead. Not the location. Watch out! Enemies ahead! Enemies ahead! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Oh. That's nice. ਨਾ ਨਾ, ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਦੋ ਕੁ ਚੈਨਲਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੰਦ ਕਰਨੇ ਆ। Awesome. Awesome. ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ। ਹਾਂ। ਬੜੇ ਵਧੀਆ। We're the best. Victory belongs to us. Unexpected. We are number one. ATM का कर सकते हैं मैंने। ਚਲੋ ਕੋਈ। ਹਾਂ। This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Let's fight together. Good luck, mates. Hello, hello, hello. Let's fight together. Hello, सुनाई दे रहा है भाई? सुन लो एक। Hello, hello. देखो, चारों में से कोई दो जन आओ, मतलब मर गए ना, तो फिर कोई और recall पे जाके रहो, समझ गए? ठीक है ना? नहीं तो पूरा गंदा minus हो जाएगा, bro। ना, बराबर recall पे जाके रहो, ठीक है? बंदे मजबूत उतर गए इस time पे। यहाँ पे उतरो, यहाँ पे, यहाँ पे। Watch out! Let's go. Let's go. Wait. Wait. Please recall me. Wait. Wait. Game चालू आहे. Got it. माझा गेम चालू आहे. दादाला सांगितलं सेल आणायला, थांब, तुला मी बघू, मेसेज आलाय. Please recall me. Got it. अजून मेसेज नाही आलाय का? बॉट है रे वो भाई, पहले रिकॉल कर दे। I'm recalling a teammate. Please recall me. Please recall me. Got it. Watch out! Watch out! Cover me! Cover me! Enemies ahead! किधर है यार, मार्क करना फिर। Watch out! भयानक कैंपर है इस मार्क पे। देखा? Watch out! Watch out! इधर नीचे भी एक बंदा है। Watch out! Watch out! इधर है क्या? Watch out! Watch out! Awesome. Thanks. Watch out! Watch out! Awesome. Awesome. Thanks. Thanks. कहाँ से दे रहा है? कौन से घर के अंदर? कौन से घर के अंदर? Watch out! Watch out! I got supplies. ये आप कौन से घर के अंदर बोल रहे हो? Watch out! आईस्क्रीम? मगाशी आलेलास ना, त्यासाठी झालेलं असतं, मला वाटतं वास करायला. नाही. Awesome. Thanks. मला वाटलं जागा असशील तू. Thanks. माहितीये, आत्या हसत होती, मला तेव्हा समजलं. आत्या जेव्हा हसत होती ना, तेव्हा समजलं मला. तू मगाशी आला. ये भी किधर है? Watch out! यहाँ घर के आतमध्ये. Watch out! तुला दादा मी message केलेला की सेल आण म्हणून. Watch out! ये भाई इधर भी है। Watch out! सांग तुम्हाला, मला ते जरुरी आहे. काय? काय बघू? थांबा जरा, गेम चालू. Watch out! अरे रिमोट कुठे माझ्याकडे? Enemies ahead. सेल कुठे आहे? अरे कोई तो Kar98 चल रहा है। Watch out! मैं एक बार दिख जाए तो मैं इसको मार दूंगा मैं। Watch out! अरे मतलब किधर है? कोई तो सप्रेसर चला गया। I need a weapon. भाई यहाँ पे बंदा है कोई तो एक प्रो, मतलब उसका बार बार नहीं, वो एक आ रहा है, देख के देख, फिर भी ग्लेशियर है उसके पास। वही है, वही है। वो आ रहा है ना, उसका बार बार उसका ये आ रहा है। Watch out! Watch out! अरे यार। नहीं, आ जाओ, कोई आ सकता है तो। यहाँ पे तो कोई बंदे खतरनाक है। मत आओ, मत आओ, मत आओ। भाई, हाँ, Watch out! भाई, पिलर के पीछे रहो, रूम के अंदर। वो पिलर के पीछे रहो, 3 नंबर। तेरे पीछे से भी बंदे आएंगे यार, राइट साइड से। वो मेरे को मार के गया, मेरे को मार के आ गया है। नहीं, नहीं, हाँ, फाइट मत ले लो, वो फाइट लेंगे, दो स्क्वाड है, आराम से ले लो। आपके पीछे भी आ सकते हैं वो, आपके पीछे भी बंदे हैं। हाँ, 2 नंबर कैसे खड़ा है ऐसा आप? Watch out! वही बोल रहा हूँ मैं। हाँ। हाँ, वही आपको छेड़ो मत। वही तो बोल रहा हूँ। शायद। उसकी पेटी। शायद किसी ने मार दिया उसे। किसने मारा? मैप में देखो, एक घर मार्क किया, वो घर में जाके Awesome. Thanks. बंदा कहाँ पे है? Awesome. ये पागल था क्या? Victory belongs to us. भाई, वो उसका मार खा रहा था ना, Shadley। वो Victory belongs to us.